Ka Jesunya panya rawa waṟkaripai panya aṉangu tjuṯa mulapa palulakutu pitjapai paluṟu pikatjara palyaṟunguntjaku munu tjukurpa Jesulu wangkanyangka kulintjikitja kuḻu. Ka tjiṉṯu kutjupa Jesunya pautangka tatinu palumpa nintintja tjuṯangka tjungu munu paluṟu tjanala wangkangi, "Arala munula uṟungka ma-itipiri." Munuya ma-pakaṟa uṟungka anangi, ka Jesunya pakuringkula pautangka ngarira ma-kunkunaringu. Ka waḻpa puḻka pitjangu uṟungka nguṟurpa munu uṟu pirnyalypungu, ka mina nguwanpa pautangka tjaalyngaṟangi. Kaya puḻkaṟa nguḻuringu kuliṟa, "Kuwarila uṟungka tjarpara ilunyi." Munuya Jesunya kunkunpa ngarinyangka wankaṟa wangkangu, "Mayatja, Mayatja, kuwarila ilunyi." Ka paluṟu wankaringkula pakaṉu munu wangkangu panya waḻpa uṟu ataṉarinytjaku. Ka uri wiyaringkula uwankara ataṉaringu, ka Jesulu tjanala watjaṉu, "Palu nyaaku nyura wanyu ngayuku raparingkuwiya waḻpa puḻka wangkanyangka nguḻuringu?" Ka tjana nyakula urulyaraṟa wangkara waṉingi, "Mulapa nyangangku nyanga paluṟu waḻpangka uṟungka wangkangu, ka kuliṟa ataṉaringu."